Mi amamas gen long spendim dispela taim long stori long yupela hau yu ken yusim sel kokonas long wokim neseri na planim sampela kumu kain olsem paksoi we liklik graun sapos yu putim em ken gro. Taim yumi katim kokonas i save gatim tupela sait, wanpela sait em dispela sait we i no gatim hol long baksait bilong em. Narapela sait em dispela sait we em gatim hol, o yumi save tok maus, na tupela ai bilong em. Dispela sait em no orait long yusim, bikos bai yu nid long wokim hol long drenim wara taim yu putim neseri o yu planim samting yu putim wara long watarim ol. So taim yu wokim hol, sampela taim em bai krek na bai bruk, so bai bagarapim sel kokonas bilong yu. Em advisable long yusim dispela kain sait, bikos em gatim hol pinis. Yu ken yusim stik tu long kliarim na em bai kamap. Risen bilong em, em taim yumi kapsaitim wara, yumi no laikim planti wara long stap insait long sel kokonas. At least inap wara we em bai wokim graun wet na kumu ken gro long em, o ol samting yu neserim long em. Taim yu laik neserim, fespela samting yu kisim graun we em orait, em gat gris long em. Sapos yu laik save long kala bilong graun i gat gris, em blekpela graun. Yu painim wanpela graun em blek long em, em indikesen olsem dispela graun em gutpela. Taim yu kisim pinis, yu putim graun go insait long em, na yu wokim neseri bilong yu. Taim yu wokim neseri na yu lukim ol kumu ol gro kam antap long mak we yu laikim we bai yu planim long em, nau yu putim gen graun long ol wankain, kisim kain ol wankain ol sel kokonas olsem. Yu putim graun pinis, nau yu kisim neseri bilong yu. Yu lukim wanpela wanpela we em gro orait stret, yu kamautim. Taim ol gro, ol bai gro orait, yu kamautim na wokim hol stret namel long dispela sel kokonas ya. Nau yu putim sid bilong yu go insait, neseri na yu planim. Em bai tekim 3-pela mun o 4-pela mun long redi na bai yu harvestim, o sampela taim 2-pela mun, dipen long gro bilong dispela ol kumu bilong yu. Na taim em redi, then yu ken harvestim na yu ken kaikai. Na dispela taim period em bai graun bilong yu bai stil stap orait yet na kumu bilong yu bai gro. Thank you.